ᱯᱷᱟᱭᱱᱮᱥᱚᱨ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱢᱟ ᱟᱹᱵᱤᱱᱟᱜ ᱩᱯᱨᱩᱢ ᱜᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱧᱚᱜ ᱵᱤᱱ, ᱟᱹᱵᱤᱱᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱠᱚ, ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱴᱩᱨᱱᱟᱢᱮᱱᱴ ᱨᱮ ᱨᱟᱱᱟᱨᱥ ᱟᱯ ᱴᱤᱢ ᱟᱵᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣᱮᱱᱟ, ᱟᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱩᱥᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱵᱤᱱ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱞᱟᱜᱼᱟ ᱪᱮ ᱵᱟᱝ, ᱟᱹᱵᱤᱱᱟᱜ ᱢᱚᱪᱟ ᱛᱮ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱞᱟᱹᱭ ᱧᱚᱜ ᱵᱤᱱ᱾ ᱵᱟᱹᱧ ᱠᱷᱮᱞ ᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱮᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱯᱷᱟᱭᱱᱟᱞ ᱮᱢ ᱠᱷᱮᱞ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮᱱ ᱟᱨᱚ ᱟᱢᱨᱮᱱ ᱯᱷᱮᱱᱥ ᱠᱚ ᱛᱟᱢ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱡᱮ ᱵᱟᱝ, मेरे तरफ से एक ठो आपको गिफ्ट देना चाहिए था, तो मेरे पास तो गिफ्ट नहीं है, तो नहीं दे पाया, तो बाद में देंगे। ᱛᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ, ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ ᱟᱨᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱫᱟᱨᱟᱢ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱢᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱯᱷᱟᱭᱱᱟᱞ ᱢᱟᱦᱟ ᱫᱤᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱠᱟᱫ ᱯᱮ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱢᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱦᱮᱡ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱟᱞᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱤᱫᱤᱥᱤ ᱜᱨᱟᱣᱩᱱᱰ ᱨᱮᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱞᱮᱭᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱟᱨ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱫᱚ ᱥᱟᱲᱮ ᱮᱜᱟᱨᱚ ᱴᱟ ᱥᱟᱰᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ 12 ᱴᱟ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱜᱮ ᱯᱷᱟᱥᱴ ᱥᱮᱢᱤ ᱯᱷᱟᱭᱱᱟᱞ ᱛᱟᱞᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱟᱬᱜᱟᱛ ᱨᱮᱞᱮ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ ᱨᱮᱰᱤ ᱵᱟᱲᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱮ ᱰᱮᱨᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱮᱫ ᱠᱚᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱠᱩᱝᱠᱟᱞ ᱫᱟᱫᱟ ᱦᱚᱸ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱨᱮᱰ ᱵᱩᱞ ᱧᱩ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱩᱰᱟᱹᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱥᱮᱢᱤ ᱯᱷᱟᱭᱱᱟᱞ ᱢᱮᱪ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱳᱭᱛᱳ, ᱚᱱᱟ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱢᱟᱱᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱮᱱᱟᱨᱡᱤ ᱰᱨᱤᱝᱠ ᱜᱮᱠᱚ ᱧᱩᱭᱮᱫᱼᱟ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ᱾ ᱟᱨ ᱵᱚᱠᱚᱧ, ᱟᱢᱟᱜ ᱮᱱᱟᱨᱡᱤ ᱰᱨᱤᱝᱠ ᱫᱚ? ᱦᱮᱸ? ᱟᱢᱟᱜ ᱮᱱᱟᱨᱡᱤ ᱰᱨᱤᱝᱠ ᱫᱚ? ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ ᱛᱚ, ᱦᱚᱲᱚ, ᱚᱱᱟ ᱢᱟ᱾ ᱦᱚᱲᱚ ᱯᱨᱚᱛᱤ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱮᱱᱟᱨᱡᱤ ᱰᱨᱤᱝᱠ᱾ ᱛᱚ ᱚᱴᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱢᱚᱭᱫᱟᱱ ᱨᱮ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ᱾ ᱫᱷᱩᱲᱤ ᱰᱤᱜᱽᱞᱟᱹᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱢᱮᱪ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱮᱢᱤ ᱯᱷᱟᱭᱱᱟᱞ ᱢᱮᱪ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱢᱟ ᱯᱷᱟᱭᱱᱟᱞ ᱢᱟᱦᱟ ᱫᱤᱱ, ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱬᱜᱟᱛ ᱨᱮ ᱯᱷᱟᱭᱱᱟᱞ ᱠᱚᱠᱚ ᱪᱟᱵᱟᱭᱟᱠᱚ ᱢᱮᱱᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱫᱚᱨᱥᱚᱠ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱵᱷᱤᱲᱚᱜ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ᱾ ᱟᱫᱚ ᱫᱩᱠ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱢᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱢᱟ ᱰᱮᱢᱮᱡᱽ ᱫᱷᱟᱨᱟ, ᱚᱱᱟ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱮᱱᱮᱡᱼᱟ ᱯᱟᱞᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱥᱮᱠᱮᱱᱰ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱡᱚᱠᱷᱟᱜ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱚᱠᱚᱧ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱡᱩᱛᱟ ᱠᱚ ᱥᱟᱵ ᱵᱟᱲᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱵᱚᱛᱚᱞ ᱫᱟᱜ ᱠᱚ᱾ ᱵᱟᱢ ᱠᱷᱮᱞᱟ? ᱠᱷᱮᱞ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ ᱥᱮ? ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱤᱭᱟᱹ ᱜᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱫᱼᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱪᱤᱠᱟ ᱵᱮᱥ ᱮᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱫᱼᱟ? ᱦᱳᱭ, ᱟᱫᱚ ᱧᱮᱞ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱮᱪ ᱠᱚ᱾ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ ᱠᱚᱱᱴᱤᱱᱤᱭᱩ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱚᱜ ᱯᱮ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱛᱮᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱤᱧ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱦᱚᱪᱚ ᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱢᱚᱭᱫᱟᱱ ᱢᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱫᱚᱨᱥᱚᱠ ᱠᱚ ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱴᱟᱴᱠᱟ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱠᱚ ᱵᱷᱤᱲᱚᱜᱼᱟ, ᱴᱷᱤᱠᱟᱹ ᱵᱟᱭ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹ ᱜᱚᱫᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱠᱤᱪᱷᱤ ᱜᱟᱱ ᱫᱚᱨᱥᱚᱠ ᱠᱚᱫᱚ ᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱧᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ ᱥᱟᱯᱲᱟᱣ ᱵᱟᱲᱟ ᱦᱩᱭ ᱱᱟᱠᱚ, ᱳᱣᱟᱨᱢ ᱟᱯ ᱠᱚ ᱪᱷᱩᱴᱟᱹᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱨᱚᱧᱡᱤᱛ ᱵᱚᱠᱚᱧ, ᱟᱢ ᱢᱟ ᱫᱤᱱ ᱜᱮᱢ ᱞᱮᱴᱚᱜᱼᱟ, ᱛᱟᱭᱱᱚᱢᱚᱜ ᱟᱢ, ᱟᱨ ᱞᱟᱥᱴ ᱨᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱮᱢ ᱢᱮᱱᱟ ᱵᱚᱰᱤ ᱛᱤᱧ ᱵᱟᱭ ᱜᱚᱨᱚᱢ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱧᱮᱞ ᱧᱮᱞ ᱛᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱯᱷᱟᱭᱱᱟᱞᱤᱥᱴ ᱴᱤᱢ ᱦᱚᱸ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱟᱨ ᱜᱩᱢᱞᱟ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱞᱮ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ, ᱡᱟᱹᱨᱥᱤ ᱨᱮ ᱜᱩᱢᱞᱟ ᱜᱮ ᱚᱞ ᱞᱮᱱᱟ, ᱟᱞᱮ ᱞᱮ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ᱾ बधाई हो। ᱟᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟᱞᱮ, ᱟᱨ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱥᱮᱢᱤ ᱯᱷᱟᱭᱱᱟᱞ ᱢᱮᱪ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱠᱷᱮᱞᱟ᱾ ᱟᱨ पहले फाइनलिस्ट हुए हैं। ᱟᱨ ᱠᱤᱝ ᱯᱷᱤᱥᱟᱨ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱟᱨ ᱨᱮᱰ ᱵᱩᱞ ᱧᱩ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱜᱚᱰᱟ ᱨᱮ ᱫᱷᱩᱲᱤ ᱠᱚ ᱰᱤᱜᱽᱞᱟᱹᱣ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱩᱥᱤ ᱜᱮ, ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱜᱳᱞ ᱛᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱫᱟᱲᱮ ᱦᱩᱭᱱᱟ᱾ ᱵᱚᱠᱚᱧ, ᱱᱮᱛᱮ ᱦᱮᱡ ᱧᱚᱜᱚᱜ ᱢᱮ᱾ ᱟᱨ ᱥᱮᱢᱤ ᱯᱷᱟᱭᱱᱟᱞ ᱢᱮᱪ ᱨᱮ ᱨᱚᱧᱡᱤᱛ ᱵᱚᱠᱚᱧ ᱢᱮᱱ ᱚᱯᱷ ᱫᱟ ᱢᱮᱪ ᱮ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱛᱚ ᱢᱟ ᱠᱤᱪᱷᱤ ᱟᱢᱟᱜ ᱢᱚᱪᱟᱛᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱩᱥᱤᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱢᱮᱱ ᱚᱯᱷ ᱫᱟ ᱢᱮᱪ ᱮᱢ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱢᱮᱱ ᱚᱯᱷ ᱫᱟ ᱢᱮᱪ ᱡᱟᱦᱟᱸᱢ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟᱢ ᱠᱷᱚᱨᱪᱚ ᱧᱚᱜᱟ ᱪᱮ ᱵᱟᱝᱟ ᱟᱞᱮ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ? ᱡᱟᱭᱦᱳᱠ, ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱠᱤᱪᱷᱤ ᱟᱢᱟᱜ ᱢᱚᱪᱟᱛᱮ᱾ ᱤᱧ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟᱧ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨᱟ, ᱟᱢᱟᱜ ᱜᱮ ᱯᱟᱞᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱫᱚ ᱟᱢ ᱤᱧᱮᱢ ᱟᱢᱟᱜ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮ ᱠᱷᱮᱞ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱪᱟᱱᱥ ᱮᱢ ᱮᱢᱟᱫᱤᱧᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱩᱥᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱯᱟᱞᱮ ᱟᱢ ᱜᱮᱢ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱟᱹᱫᱤᱧᱟ᱾ ᱡᱮ ᱟᱢᱮᱢ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨᱮᱜᱼᱟ ᱯᱟᱞᱮ ᱡᱮ ᱵᱟᱝᱜᱮ ᱵᱚᱠᱚᱧ ᱦᱚᱸ ᱧᱟᱢ ᱡᱚᱝᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱤᱱ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ, ᱢᱟᱱᱮ ᱚᱱᱟ ᱨᱮ ᱠᱷᱮᱞ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱪᱟᱱᱥ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱩᱥᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱜᱳᱞ ᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱦᱳᱭᱛᱚ᱾ ᱚᱱᱠᱟᱜᱮ ᱟᱹᱰᱤ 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 ᱵᱮᱥᱮᱢ ᱠᱷᱮᱞ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱞᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱟᱞᱮ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱢᱟ ᱤᱧ ᱢᱟ ᱫᱚᱨᱥᱚᱠ ᱠᱚᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ ᱪᱮ, ᱛᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱩᱥᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱢ ᱵᱟᱢ ᱠᱷᱮᱞ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱥᱮ, ᱚᱱᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱫᱚ ᱯᱷᱟᱭᱱᱮᱞ ᱨᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱠᱷᱮᱞ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱤᱧ ᱠᱩᱨᱩᱢᱩᱴᱩᱧ ᱪᱮᱥᱴᱟᱭᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱥᱮ ᱢᱟᱡᱟ ᱠᱷᱟᱨᱟᱯ ᱜᱮᱭᱟ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱦᱮᱸ, ᱯᱷᱟᱭᱱᱮᱞ ᱨᱮᱫᱚ ᱪᱚᱞᱚ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚᱥᱴᱚ ᱢᱚᱥᱴᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱠᱷᱮᱞ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱪᱮ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱢᱮᱱᱟ ᱵᱚᱠᱚᱧ? ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱵᱚᱠᱚᱧ᱾ ᱯᱷᱟᱭᱱᱮᱞ ᱫᱚ, ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱚᱡᱟ ᱜᱮ ᱵᱟᱭ ᱴᱷᱤᱠᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱝ ᱥᱮ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱯᱷᱟᱭᱱᱟᱞᱤᱥᱴ ᱴᱤᱢ ᱟᱞᱮ ᱵᱮᱱᱟᱣᱮᱱᱟ᱾ और जाने माने डुरांड को प्लेयर किसान दा, किसान दा, आज बहुत अच्छा खेला। और मेरे तरफ से एक ठो आपको गिफ्ट देना चाहिए था, तो मेरे पास तो गिफ्ट नहीं है, तो नहीं दे पाया, तो बाद में देंगे। मिस हो रहा था थोड़ा बहुत। अच्छा, ऐसे मिस्टेक होता है खेल में। और आप रेड बुल नहीं पिया है? अच्छा, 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 ठीक है, इस बार देंगे, फाइनल मैच पहले देंगे। हाँ। ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱡᱤᱨᱟᱹᱣ ᱵᱟᱲᱟ ᱧᱚᱜᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ दूसरे सेमीफाइनलिस्ट टीम है। इस समय मैच नाम दर्शकों को। एफसी सारना। ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱥᱮᱠᱮᱱᱰ ᱥᱮᱢᱤᱯᱷᱟᱭᱱᱟᱞ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱮᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱩᱱᱤ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱮ ᱮᱱᱮᱡᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱥᱮᱠᱮᱱᱰ ᱥᱮᱢᱤᱯᱷᱟᱭᱱᱟᱞ ᱫᱚ ᱵᱞᱟᱠ ᱴᱟᱭᱜᱟᱨ ᱟᱨ ᱚᱠᱟ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱠᱚᱧ? ᱚᱠᱟ ᱨᱮᱱ ᱠᱟᱱ ᱪᱚ ᱠᱚ, ᱵᱮᱝᱜᱚᱞ ᱥᱮᱫ ᱨᱮᱱ? ᱱᱟᱭᱡᱮᱨᱤᱭᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱱᱚᱣᱟ ᱱᱟᱭᱡᱮᱨᱤᱭᱟ᱾ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱯᱷᱟᱨᱥᱴ ᱥᱮᱢᱤᱯᱷᱟᱭᱱᱟᱞ ᱨᱮᱦᱚᱸ 11 ᱫᱚ ᱱᱟᱭᱡᱮᱨᱤᱭᱟ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ, ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱪᱤᱠᱤ, ᱵᱟᱨᱭᱟ, ᱵᱟᱨᱭᱟ᱾ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱱᱟᱭᱡᱮᱨᱤᱭᱟ ᱠᱤᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ ᱵᱷᱤᱲᱟ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱯᱷᱟᱭᱱᱟᱞ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱫᱤᱱ ᱨᱮ, ᱟᱨ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱤᱝ ᱯᱷᱤᱥᱟᱨ ᱠᱚᱲᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱮᱰᱮ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱮ ᱧᱮᱞᱮᱜᱼᱟ ᱥᱮᱠᱮᱱᱰ ᱥᱮᱢᱤᱯᱷᱟᱭᱱᱟᱞ᱾ ᱟᱨ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱫᱟᱣ ᱠᱚ ᱮᱢ ᱧᱚᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱪᱟᱹᱨᱤ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱫᱚᱨᱥᱚᱠ ᱠᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱵᱷᱤᱲᱚ ᱟᱨ ᱵᱷᱤᱲᱚ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱚᱨᱮ ᱫᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱠᱩᱲᱤ ᱵᱚᱞ ᱮᱱᱮᱡ ᱯᱟᱞᱮᱫ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱫᱚ 2 ᱵᱟᱡᱮ ᱥᱟᱰᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱟᱨ ᱯᱷᱟᱭᱱᱮᱞ ᱦᱟᱸᱜ 3:30 ᱵᱟᱡᱮ ᱵᱷᱤᱛᱟᱹᱨ ᱨᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, 3, 3:30 ᱵᱟᱡᱮ ᱵᱷᱤᱛᱟᱹᱨ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ये लगातार जोश खरोश के साथ मेहनत करके इस कमेटी के सभी अगल बगल के सभी खेल प्रेमियों, जिस तरह से भीड़ का जो संख्या देखने को मिलता है, निश्चित रूप से ये दोनों टीम जो खेलेंगे, इनका प्रदर्शन देखने लायक होगा। इनकी खूबसूरती को देखने के लिए हम लोग को ज़्यादा से ज़्यादा रस उठा करके हम चाहेंगे कि ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱨᱮᱡᱚᱞᱴ ᱫᱚ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱯᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱨᱮᱡᱚᱞᱴ ᱫᱚ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱨᱟᱱᱟᱨᱥ ᱟᱯ ᱴᱤᱢ ᱞᱮ ᱵᱮᱱᱟᱣᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱠᱳᱥᱤᱥ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ ᱡᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱚᱰᱟ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱪᱟᱢᱯᱤᱭᱚᱱᱚᱜ ᱟᱞᱮ ᱢᱮᱱᱛᱮ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱟ ᱟᱥᱟ ᱵᱟᱝ ᱯᱩᱨᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱫᱩᱠ ᱢᱟ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱯᱷᱟᱭᱱᱟᱞ ᱪᱟᱢᱯᱤᱭᱚᱱ ᱴᱤᱢ ᱵᱟᱞᱮ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫᱟ᱾ ᱛᱚ 1,50,000 ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱜᱮᱞᱮ ᱥᱚᱱᱛᱩᱥᱴᱚᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱠᱚ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱠᱟᱫ ᱞᱮᱭᱟ ᱟᱞᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱱᱮᱰᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱯᱷᱟᱭᱱᱮᱥᱚᱨ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱛᱟᱠᱚ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱟᱯᱮ ᱠᱚᱧ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱧᱚᱜ ᱦᱚᱪᱚ ᱯᱮᱭᱟ, ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱩᱯᱨᱩᱢ ᱠᱚ ᱟᱨ ᱨᱚᱯᱚᱲ ᱧᱚᱜ ᱦᱚᱪᱚ ᱯᱮᱭᱟᱹᱧ᱾ ᱛᱚ ᱱᱩᱠᱩ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱠᱩᱥᱤ ᱠᱚ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ ᱨᱟᱱᱟᱨᱥ ᱟᱯ ᱴᱤᱢ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮᱫ, ᱛᱚ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱢᱚᱪᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱵᱚᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱥᱟᱰᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱩᱭ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱴᱤᱢ ᱨᱤᱱᱤᱡ ᱫᱚ ᱯᱷᱟᱭᱱᱮᱥᱚᱨ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱱᱩᱭᱟᱜ ᱤᱫᱤ ᱛᱮᱜᱮ ᱟᱞᱮ ᱱᱮᱰᱮ ᱦᱟᱡᱟᱨᱤᱵᱟᱜᱽ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱤᱫᱤᱥᱤ ᱯᱷᱩᱴᱵᱚᱞ ᱴᱩᱨᱱᱟᱢᱮᱱᱴ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱮ ᱦᱮᱡ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱯᱷᱟᱭᱱᱮᱥᱚᱨ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱢᱟ ᱟᱹᱵᱤᱱᱟᱜ ᱩᱯᱨᱩᱢ ᱜᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱧᱚᱜ ᱵᱤᱱ, ᱟᱹᱵᱤᱱᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱠᱚ᱾ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱴᱩᱨᱱᱟᱢᱮᱱᱴ ᱨᱮ ᱨᱟᱱᱟᱨᱥ ᱟᱯ ᱴᱤᱢ ᱟᱵᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣᱮᱱᱟ, ᱟᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱩᱥᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱵᱤᱱ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱞᱮᱫᱼᱟ ᱪᱮ ᱵᱟᱝ, ᱟᱹᱵᱤᱱᱟᱜ ᱢᱚᱪᱟ ᱛᱮ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱞᱟᱹᱭ ᱧᱚᱜ ᱵᱤᱱ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ, ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱜᱮ ᱢᱟᱦᱟᱵᱤᱨ ᱢᱩᱨᱢᱩ, ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱟᱹᱛᱩ ᱫᱚ ᱨᱟᱡᱨᱟᱯᱟ ᱯᱨᱚᱡᱮᱠᱴ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱞᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱫᱟ, ᱟᱯᱮ ᱯᱮ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ ᱟᱨ ᱠᱷᱮᱞ ᱠᱮᱫᱟ ᱯᱮ, ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱠᱩᱥᱤ ᱞᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱪᱟᱢᱯᱤᱭᱟᱱ ᱜᱮ ᱵᱟᱝ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱡᱤᱛ ᱦᱟᱨ ᱢᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱨ ᱵᱚᱱ ᱪᱮᱥᱴᱟᱭ ᱜᱮᱭᱟᱵᱚᱱ, ᱟᱨ ᱟᱜᱽᱞᱟ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱵᱚᱱ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱠᱷᱮᱞᱳ ᱢᱟ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱠᱷᱮᱞᱳ ᱠᱚ? ᱠᱷᱮᱞᱳ ᱠᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱜᱮ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱠᱷᱮᱞᱳ ᱠᱚ ᱢᱟ ᱵᱮᱥ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ, ᱟᱫᱚ ᱯᱞᱮᱱᱴᱤᱠ ᱛᱮᱜᱮ ᱵᱟᱝ ᱜᱟᱱ ᱞᱮᱱᱟ ᱵᱟᱪᱷᱟ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱨ ᱟᱹᱵᱤᱱᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ? ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱢᱟᱦᱟᱵᱤᱨ ᱢᱩᱨᱢᱩ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱢᱟ ᱛᱚᱵᱮ, ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱵᱚ ᱢᱮᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱟᱫᱚ, ᱦᱳᱭ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱠᱚ ᱯᱷᱳᱱ ᱛᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱚ ᱨᱚᱯᱚᱲᱟ, ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱥ ᱠᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱤᱦᱟᱹᱛ ᱜᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱦᱚᱪᱚ ᱞᱮᱯᱮ, ᱟᱨ ᱱᱤᱦᱟᱹᱛ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱟᱨᱟᱱᱫᱟ ᱜᱮ ᱢᱟ ᱟᱞᱮ ᱴᱤᱢ ᱢᱮᱱᱮᱡᱟᱨ, ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱱᱟᱨᱟᱱᱫᱟ? ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱢᱮᱪ ᱫᱚ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱟᱹᱰᱤ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱪᱮᱫ, ᱡᱚᱵᱚᱨᱫᱚᱥᱛ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱩᱢᱤᱫ ᱠᱟᱛᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱯᱷᱟᱭᱱᱮᱞ ᱵᱚᱱ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱯᱷᱟᱭᱱᱮᱞ ᱢᱟ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱫᱟᱲᱮ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱳᱭ ᱛᱚ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱴᱟᱠᱠᱟᱨ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱦᱮᱱᱚᱜ, ᱦᱮᱸ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱩᱢᱤᱫ ᱦᱚᱸ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱯᱷᱟᱭᱱᱮᱞ ᱵᱚᱱ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱜᱳᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱴᱨᱟᱭ ᱵᱨᱮᱠᱟᱨ ᱨᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟᱢ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱯᱞᱮᱱᱴᱤᱠ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱢᱟ ᱵᱟᱭ ᱨᱚᱲᱚᱜᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱯᱞᱮᱱᱴᱤᱠ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱢᱟ ᱵᱟᱭ ᱨᱚᱲᱚᱜᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱳᱭ ᱛᱚ᱾ ᱟᱫᱚ ᱪᱮᱥᱴᱟᱭᱟᱵᱚᱱ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱱᱚᱛᱮ ᱴᱩᱨᱱᱟᱢᱮᱱᱴ ᱵᱚᱱ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱠᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱᱟ, ᱦᱮᱸ, ᱡᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮᱜᱮ ᱵᱚᱱ ᱦᱤᱡᱩᱜ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱟᱵᱚ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱪᱮᱫ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱵᱮᱥ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱵᱮᱥ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱠᱷᱮᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱚᱱ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱢᱟ ᱟᱨ ᱣᱤᱱᱟᱨ ᱵᱚᱱ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱢᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱣᱤᱱᱟᱨ ᱵᱚᱱ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱦᱚᱸ, ᱯᱞᱟᱥ ᱴᱤᱢ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱦᱚᱸ, ᱫᱟᱫᱟ ᱛᱟᱠᱚ ᱠᱚ ᱠᱩᱥᱤ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚᱠᱚ ᱟᱹᱜᱩ ᱵᱚᱱᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱦᱚᱸ ᱠᱩᱥᱤ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱠᱚ, ᱢᱟ ᱛᱚᱵᱮ, ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱫᱤᱱ ᱜᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱫᱤᱱ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱯᱷᱳᱱ ᱛᱮ ᱨᱚᱯᱚᱲ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱥ ᱵᱚᱱ ᱧᱟᱯᱟᱢᱟ᱾ ᱛᱚ ᱢᱟ ᱛᱚᱵᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱨ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱞᱮ ᱥᱮᱱᱚᱜᱼᱟ, ᱵᱩᱨᱩ ᱵᱩᱨᱩ ᱯᱟᱨᱚᱢ, 12 ᱵᱩᱨᱩ ᱯᱟᱨᱚᱢ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱨᱟᱱᱟᱨᱥ ᱟᱯ ᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚ, ᱴᱨᱚᱯᱷᱤ ᱫᱚ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱮᱠᱫᱚᱢ᱾ ᱪᱮᱠ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱫᱮᱠᱷᱟ ᱧᱚᱜ ᱠᱚᱢ ᱵᱚᱠᱚᱧ, 1,50,000᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱴᱤᱢ ᱨᱤᱱᱤᱡ ᱢᱮᱱ ᱚᱯᱷ ᱫᱟ ᱴᱩᱨᱱᱟᱢᱮᱱᱴ ᱮ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱨᱚᱧᱡᱤᱛ ᱵᱚᱠᱚᱧ᱾ ᱟᱨ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ, ᱵᱟᱹᱦᱩᱢ ᱞᱟᱹᱭᱮᱫ ᱛᱟᱭᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱯᱷᱳᱱ ᱠᱟᱛᱮ? ᱟᱹᱣᱨᱤ, ᱯᱷᱳᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱟᱹᱧ ᱨᱤᱥᱤᱵᱷ ᱮᱫ ᱫᱚ᱾ ᱚ, ᱯᱷᱳᱱ ᱜᱮ ᱵᱟᱢ ᱨᱤᱥᱤᱵᱷ ᱮᱫᱟ? ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱜᱮ ᱵᱟᱹᱧ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱞᱟᱹᱭ ᱧᱚᱜ ᱟᱭ ᱢᱮ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱩᱥᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱞᱮ ᱵᱮᱥᱴ ᱜᱳᱞᱠᱤᱯᱟᱨ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱤᱭᱟᱹ, ᱵᱩᱫᱷᱮᱥᱚᱨ᱾ ᱵᱩᱫᱷᱮᱥᱚᱨ᱾ ᱵᱩᱫᱷᱮᱥᱚᱨ ᱫᱟᱫᱟ, ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ᱾ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ, ᱚᱱᱟ᱾ ᱤᱧ ᱢᱟᱠᱚ ᱥᱟᱵ ᱵᱟᱲᱟ ᱦᱚᱪᱚᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱯᱷᱩᱨᱛᱤ ᱜᱮ ᱵᱟᱝ ᱫᱚ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱫᱟᱫᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱯᱷᱩᱨᱛᱤ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱯᱷᱩᱨᱛᱤ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱤᱭᱟᱹ, ᱵᱮᱥᱴ ᱜᱳᱞᱠᱤᱯᱟᱨ᱾ ᱵᱮᱥᱴ ᱜᱳᱞᱠᱤᱯᱟᱨ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱢᱚᱴᱟ ᱢᱚᱴᱟᱭ ᱩᱫᱩᱨ ᱞᱟᱜ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱟᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱫᱼᱟ? ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱵᱮᱥ ᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱯᱟᱨᱴᱤ ᱥᱟᱴᱤ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ? ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ? ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱛᱮᱜᱮ? ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱛᱮᱜᱮ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱜᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱦᱮᱸ? ᱨᱚᱧᱡᱤᱛ ᱵᱚᱠᱚᱧ ᱯᱟᱨᱴᱤ ᱮᱢᱟᱭ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱨᱚᱧᱡᱤᱛ ᱵᱚᱠᱚᱧ ᱯᱟᱨᱴᱤ ᱮᱢᱟ, ᱩᱱᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱟᱭ ᱜᱤᱰᱤᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱜᱮ ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ, ᱦᱳᱭ ᱪᱮ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱟᱡᱟᱜ ᱢᱚᱱᱮ ᱦᱚᱸ, ᱦᱮᱸ? ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱯᱷᱳᱱ ᱜᱚᱫ ᱟᱭ ᱢᱮ ᱡᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ, ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱫᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ ᱛᱚᱵᱮ, ᱟᱫᱚ ᱵᱚᱠᱚᱧ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱢᱮᱱ ᱧᱚᱜᱟ ᱟᱢᱟᱜ ᱢᱚᱪᱟ ᱛᱮ? ᱤᱧ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱨ ᱟᱥᱟ ᱢᱟ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱪᱟᱢᱯᱤᱭᱟᱱ ᱟᱛᱮᱫ ᱜᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱟᱵᱚᱱ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱵᱚᱱ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱵᱟᱨᱥᱤᱧ ᱵᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱟᱲᱮ ᱠᱚᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱦᱩᱱᱟᱹᱝ ᱟᱨᱚ ᱵᱮᱥᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱠᱷᱮᱞ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱟᱨ ᱡᱤᱛ ᱢᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱫᱚ ᱠᱳᱥᱤᱥ ᱢᱟᱵᱚᱱ ᱠᱳᱥᱤᱥ ᱞᱟᱜ, ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱴᱨᱟᱭ ᱵᱨᱮᱠᱟᱨ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱦᱟᱨᱟᱣᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱢᱮᱱᱟ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱛᱮ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱵᱚᱱ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱠᱚᱜᱼᱟ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ ᱜᱮ? ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱨ ᱱᱮᱠᱥᱴ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱠᱳᱥᱤᱥ ᱟᱵᱚᱱ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮᱜᱮ ᱵᱚᱱ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ, ᱡᱮ ᱪᱟᱢᱯᱤᱭᱟᱱ ᱟᱛᱮᱫ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱟ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱨᱚ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱨ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱢ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱠᱷᱮᱞ ᱠᱟᱛᱮᱱ ᱜᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ? ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱜᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ᱾ ᱟᱨ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟᱢ, ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱱᱟᱥᱮᱱᱟᱜ, ᱟᱢ ᱵᱟᱝ, ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱵᱟᱝ, ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ᱾ ᱵᱟᱝ ᱵᱟᱝ ᱛᱮ ᱤᱧ ᱦᱚᱸᱧ ᱮᱱᱮᱡ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱯᱷᱟᱭᱱᱟᱞ ᱨᱮ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱦᱚᱸ ᱯᱨᱚᱵᱞᱮᱢ ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱠᱟ, ᱚᱱᱟ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ, ᱦᱳᱭ, ᱥᱮᱢᱤ ᱯᱷᱟᱭᱱᱟᱞ ᱵᱟᱹᱧ ᱠᱷᱮᱞ ᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱮᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱯᱷᱟᱭᱱᱟᱞ ᱮᱢ ᱠᱷᱮᱞ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱜᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮᱱ ᱟᱨᱚ ᱟᱢᱨᱮᱱ ᱯᱷᱮᱱᱥ ᱠᱚ ᱛᱟᱢ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱡᱮ ᱟᱨ ᱵᱟᱝᱟ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮᱫ, ᱦᱳᱭ, ᱟᱠᱚ ᱦᱚᱸ ᱠᱷᱮᱞ ᱟᱥᱟ, ᱧᱮᱞ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱟᱥᱟ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ ᱡᱮ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱢᱚᱱᱮ ᱦᱚᱸ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱠᱚ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱹᱧ ᱠᱷᱮᱞ ᱠᱮᱫ ᱠᱷᱟᱱ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱠᱚ ᱫᱩᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱵᱟᱝ ᱛᱮ ᱠᱷᱮᱞ ᱦᱩᱭᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱟᱥᱮᱱᱟᱜ ᱨᱮᱥᱴ ᱵᱟᱲᱟ ᱧᱚᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱤᱱᱟᱹ ᱯᱚᱨᱮ, ᱦᱳᱭ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱠᱷᱮᱞᱟᱵᱚ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱱᱟᱥᱮᱱᱟᱜ ᱯᱨᱚᱵᱞᱮᱢ ᱦᱩᱭᱮᱱ ᱛᱮ ᱱᱟᱥᱮᱱᱟᱜ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱷᱮᱞ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱚᱱᱠᱟ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱵᱚᱲᱦᱮ ᱵᱟᱝ ᱵᱟᱝ ᱛᱤᱧ ᱠᱷᱮᱞ ᱠᱮᱫᱼᱟ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ, ᱟᱨ ᱪᱤᱠᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱟᱫᱚ ᱟᱢ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱ ᱢᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹᱢ ᱮᱢ ᱞᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱦᱮᱸ ᱪᱮ ᱵᱟᱝ ᱜᱮ? ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ, ᱠᱳᱥᱤᱥ ᱫᱚ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱫᱚ ᱠᱷᱮᱞ ᱠᱚᱫᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ, ᱯᱷᱟᱭᱱᱟᱞ ᱠᱷᱮᱞ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱮᱥ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱮᱠᱷᱟᱱ ᱟᱞᱮ ᱦᱚᱸ ᱪᱟᱱᱥ ᱞᱮ ᱧᱟᱢ ᱞᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱫᱚ ᱮᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱠᱟ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱯᱞᱮᱱᱴᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱟᱭ ᱨᱚᱲᱚᱜᱚᱜᱼᱟ, ᱛᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱦᱩᱭᱟᱜ ᱢᱟ ᱦᱩᱭᱮᱱᱟ, ᱟᱨ ᱪᱤᱠᱟ ᱢᱟ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ The next day. ᱟᱨ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱦᱟᱛᱟ ᱨᱮ ᱢᱤᱱᱟᱹᱧᱟ, ᱟᱨ ᱜᱤᱫᱤᱥᱤ ᱦᱟᱡᱟᱨᱤᱵᱟᱜᱽ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱧᱤᱫᱟᱹ 1 ᱵᱟᱡᱮ ᱞᱮᱠᱟ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱱᱟᱞᱮ ᱦᱟᱛᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱮ ᱜᱤᱛᱤᱡ ᱟᱸᱜᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱞᱟᱸᱜᱟ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱵᱟᱲᱟ ᱦᱩᱭᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱞᱮ ᱦᱚᱸ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱵᱟᱞᱮ ᱵᱮᱨᱮᱫ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱴᱟᱭᱤᱢ 8 ᱵᱟᱡᱮ ᱥᱟᱰᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱮᱰᱤᱴᱤᱝ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱚᱱᱟ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱹᱰᱤ ᱞᱮᱴ ᱨᱮ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱞᱮᱴ ᱨᱮ ᱟᱯᱞᱳᱰ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱨᱟᱱᱟᱨᱥ ᱟᱯ ᱴᱤᱢ ᱦᱚᱸ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱮᱱᱟ, ᱟᱨ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱯᱨᱚᱵᱞᱮᱢ ᱱᱟᱥᱮᱱᱟᱜ ᱤᱭᱟᱹ ᱧᱚᱜ ᱮᱱᱟᱹᱧ, ᱰᱮᱢᱮᱡᱽ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱯᱨᱚᱵᱞᱮᱢ ᱛᱤᱧ ᱦᱩᱭ ᱧᱚᱜ ᱮᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱥᱮᱢᱤ ᱯᱷᱟᱭᱱᱟᱞ ᱠᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱠᱷᱮᱞ ᱞᱟᱜᱼᱟ, ᱯᱷᱟᱭᱱᱟᱞ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱵᱟᱝ ᱛᱮ ᱠᱷᱮᱞ ᱦᱩᱭᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱦᱩᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱢᱟ ᱦᱩᱭᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱠᱩᱥᱤ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱮᱱᱟ, ᱨᱟᱱᱟᱨᱥ ᱟᱯ ᱴᱤᱢ ᱞᱮ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱮᱱᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱴᱩᱨᱱᱟᱢᱮᱱᱴ ᱨᱮ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱩᱥᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱥᱮᱱ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱢᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱞᱮ ᱢᱟᱞᱮ ᱵᱟᱹᱣᱰᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱵᱷᱞᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱚᱱᱟ ᱵᱷᱞᱚᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱨ ᱱᱮᱠᱥᱴ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱫᱚ ᱱᱤᱱᱟᱹᱜ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱜᱮ᱾ ᱛᱚ ᱢᱟ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱨᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱤᱧ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾